Ando waama diggiftote Kafi Televizhiine pirogiraame dabbechino'ot, Kafi Televizhiine pirogiraamo andire yawoona barbare pirogiraame noon tuyich giddiyooch okkachi beete. Ebiki pirogiraame na'oche ikko No Gafoo immone, No Gafoo immi pirogiraamon barbare xaa'ooch hamma anoche, kikke mooyi na'on qaya beeton, no gafoonon mana ubbichoona bi gafoo beete. Gafa allo alloone. Wotta ikke gafooche, ikke gafooch beet mooyi na'o, barbari beet ko na'o tunetooch. Ebi gafe qocoon, ebi gafe xaa'oon, kiinoon arooch beet moon, ittooch giddiyo shuunnitoon, hanaachichon, no daana beeto. Kafi guudo, ebi aaf deechi dubbiyooch and wotta, Boongi katame gejoona, Gidi beeti kitaamtoochiye, Gidi beet kiino. Barbare gommona gubbootte, kayimmona, wonne, goorooch kotti deecha yagite, bi qalloono bora footune na'oche, guchi geta bi yagit kiino beete, ibiye no wotta. Gidi immona Gid ariiche beeto, Gidi Gargishinane, Gidi Gargish wotta. Kafi guudooch beet shabaatte geene baare na'oche, qeuma ite, qeuma uche balla, hiya ite oche, shaasha guttooch geet shabaatte geene baare na'oche, ikko tunet. I baaro hini Gidi, Gidine, Gidi Gargishine, okkacha wotta took, ciinni mana bahe Gargish beetone, ibe no shaape Gargishin gedaa ke jegene baare no, beetete, hin kitaam tooch, guddi guddi na, ibe no wotta. Islaami gibinoona daammimona, tongel no tiijo akke, okkachi no wotta, wonne Kafi taatechi, taate gooro and wotta, Medani Alem bexxaawono, ciinnemmona Kafi kiino, inde kiino, qaapo bexxaawone iti jwakke. Ebichan indoona no hanaach, sheego geddemmo, Gidichi baare kexoona, Gidichi gafe kiinoona, kasheti na'on yakkiroona, beeti na'on sheego ciig beetoche tokki, yagimmonone, hanaach keeje ibbe na'on yecha giddetane. Boonoshi boono shegiitina, boono shego boono ariichita rogi monone, hanaachoni biya beeto taa taammene bayani. Ebo immono ta kaameere qoppecho Siramne Bahrina, drone qoppecho Israel Alemainna tunoona ciiro badan noon tookkito, tunemmooch oocha. Woyi beenoot. Eke, waamar gona waatote, ittoshi shigoon ariichire, batti batti halla Gidi kone immona. Halla baare kexo womooy aaf beet Gidi no to. Itto ariimmi Gidi, itto nihaniho, waani itto geta itto waayet Gidi geto ebine immona. Ittoshi shigoon ariichire. Kotot itto Gidi tunemmona itto beetayee na badda tookkiire. No gafoono no ibbaata, itto gafoon gaachiire biriibote. Ish, Akero Wolde Mikaa'el taane. Ta shiijeto Yirgaalem. Ta kittino tiyeto hin Gid. Ta niho duukketo hinich. Ta inde duukketo hinich. Ebicha kittino tiyeta ochiya wotta. Ta bushoon, ta bushechi bushoon ta tiijiya beeto hinich. Ebina, ittoshina noonnan ebi daniiti Yeeri shigo gamina. Ebi no kici aaf xebbe beeti Gide Gargish ando gamini no, gaminire qebona. Eke ittoshi shigoon ariichire, batti batti halla Gidi kone immona. Halla baare kexo womooy aaf beet Gidi no to. Itto ariimmi Gidi, itto nihaniho, waani itto geta itto waayet Gidi geto ebine immona. Itto shigoon ariichire. Kotot itto Gidi tunemmona itto beetayee na badda tookkiire. No gafoono no ibbaata, itto gafoon gaachiire biriibote. Kero Wolde Mikaa'el taane. Ta shiijeto Yirgaalem. Ta kittino tiyeto hin Gid. Ta niho duukketo hinich. Ta inde duukketo hinich. Ebicha kittino tiyeta ochiya wotta. Ta bushoon, ta bushechi bushoon ta tiijiya beeto hinich. Ebina, ittoshina noonnan ebi daniiti Yeeri shigo gamina. Ebi no kici aaf xebbe beeti Gide Gargish ando gamini no, gaminire qebona. Gide Gargish asho bushooshi mommon guubo shi beeti baarenone. Asho bushoo shiihe, Gargish guubo qeesho. Shiija beeto hin showooche, baare showoochoona hammi qiddaasi beeto Gide, Gidi bushiishoona. Gide wotta hallee beet taariko, xuuphi taaco Islaamone getaache wodiihe. Ne Yeer halloone, Islaamone kittinnoone getaache, ammani ne biiyeto. Bi maacooch dingero beeton, bi maacooch esheeshinno beeton, hin Gide Gargi shigoona. Xabala uchii wodii beeti baaroona. Wotta and arooche shiija waa no mesreete baarooya, no kuphiya qolla kuphiya ammana no beet baaro geto hin Gidine. Shiijeton, shiija dicii hiniche ooge naami beeto giishiyaache, Gide Gargi shigoo gamina. And wotta ebi aaf no beeggaa beet mooyona, an no beeggaa beet mooyona, ooge woho. Bi wokki beeto, aaf maddoo goche beetuwa gargishi goona, gaashoo gochehe. Gaashoo duushaa uchohon maccoo gidde i ille showeetu gooche shaashe deeche gundire waahe, duushaa uchiye, dassate i dubbibe hammiye. Andi ebi hach lebenoni maayi mitinoona battuwani baaroo gochete, bunoo becheete, geendoo geendeete, bunoo bechee i maciyooni ye misiraacho bekkiite, yeerishi googamina, andi no showooch geendoo geendeehe, eeyo gaawo mirxew shigo gide gargi shigoona gidi eeyo getene bi shigebe. Koo showoochono wodaaddari beeto gidi eeyo geti gaata, baresho wed eeyoon tookki wodaaddariyaache. Gidi eeyo geti gaata, mirxo, mirxe eeyo geta, gidi eeyo ne geti gaata, duuchi beeto, baresho wodda ambeeto, gidi eeyo geti gaata, waagoche shiijjine bira ambeeto. Gidi geto, It guudo beete? Guudo beete. Ama gette? Ejji bacci getteehe. Dachi getteehe. Taatimaari weshsha. Taatimaari getteehe. Ebi guudina'o gidichi shigoona beete, guudina'o. Ta ariyoocha ta ariyaa beeto. Gide gargishi wotta. Tata idimona ta beeggeto. Sheekke kedo hakke ta beegget. Sheekke kedo hakke ta beegget. Sheekke kedo hatteeta. Qorqoroo, qorqoroo hakke meseretona hakke i hakkete. Dassatiya beeton, maccoo dassate beete, bo guunon, Addis Ababa beete, wuccooch beete, afekkona gargish guuno. Beeto waa hiiche bi, nati natona bi kabbari beeto. Tata idimona ta ariyaa beeto ebi. Gamini baareenone, shiije bushoo gaminone gondi i dicaache gaawe dicona bi dicci beeto. Gaawe dicona gaawe shigecho. Andi hiniche hammi hin shiijo hini shiijeti. Asirat makuri no showoche kechi hammi ukkureete. Hiniche hammiti tamaris buusho polis azzaajo tune i azzi beete. Gidi shigechone, shiijet buusho noochona, andi noolla no qita ano buushooch beshiyaa beeto, dakkamiton beshiyooch no beddaa beeto, oogiya yeerin galletaa bee, oogiya yeerin qollaa bee, nunne tookki shaggito qitaa, no iberoono gaato, no axaaxoro gaato, ebich wotta, ebi ittosh no dana, ebi Madi tukka yoobbe momon yoobbi beeto no bekkit yeershi googamina. Ta oogeto dassiya anta alla bushittinoo taach waa beete ya ammanit andem ta ciinnetooch. Ta am sherone cooki beeto yaane ta beeto. Hinichi amna cooka wotta wata for bi kosetooch. Ta oogiya yeerin galleta, oogiya yeerin galleta, illa qitaan taane, woditi taane. Battilla itaane, gurmaashoo taane. Galleto eke, taroon wotta ittosh gon archiire, gidi kone mon wendi gidi. Ikkino gibene goroo bee hinich beete. Gibene goroo beegaata gaawe gibenoo beehe. Gaawe shiijjero halleehe. Shuriyecho dicce. Gaayaano bagaano halleehe. Ikkina ebina yeshiire. Wandi gatti muna wotta. Amo tunba, amo tunba. Baare ke showo shiichiye. Wandi gatte beete Taatimaari. Ejji bacci. Amo yona, amo yona. Amo shiichiye. Hin showo shiiche. Hin showo yekinon beddat ijjibe. Arooch alle tota me showo shigon qoyit gaaw gaaw yashinon beddat ijjibe ke itto beri got. Esh. Esh, wa mari gona wata. Wa mari gota. Yerchi galleto bede. Amen taro. Oogo Yeerich galleto bedde. Bechina ro. Ittoshin doono daniiti Yeeri gallete ba. Amen. Ta shigo Doono Garawaanich Gabri. Ta shiijeto Gidi. Shiichi Gidichi taarikoon tijjiboon shaahiye. No ucha ricciti aaci Ejjibacci gettehan. No badireeti aaci Ejjibacci gettehane, Ejjibacci aaci koo dimbere gettehane, Guucheraano Yeebbichi, Fitira Gabirichi nihin heenochi Guucheraano Yeebbichi gafo gette. Sire gafo. Guucheraan Yeebbi gafo aabe gettehe, Boonga conge gette dambe. Gette mo ana Ejjibacci bi getteto amoone gette ga Ejjibacci taarikoon ta geto qaawito. Guucheraan Yeebbi miimi waa aacin uchaqqa arooc ejjoon cotiyan. Arooc ejjoon cotiya biya no aaci shigo Ejjibaccine. No aaci shigo Ejjibaccine geda Ejjibaccin shigahan aaci. Batti batti qaabbechino Guucheraano Yeebbi bo hillooc Abba Wuddi. Abba Wuddi shiiti bushiisheena'o Fitira Gabiri, Deechira Addeelli gafoon deqqiiqqi, hini showoon deqqiiqqi, egosh boono booti wotooch beshechi getena. Gafoon deqqiiqqi, boono naayono yechiiqqi. Noolla naayo noone geto gette qaawe. No naayo noone boono naayono yechiiqqi. Boonshiya shiija shiijeraqqa hiniich. Giyorgis showooche bara hamaano. Noni ho, noni hini ho duukketo hiniich. Noni ho, noni hini ho shiijeto hiniich. No qaabbecho bulli shiijeto hiniich. Ebi ane Giyorgis bi taarikoona. Ebi showoono yechiiqqi, ebi aagetono yechiiqqi bi beemmona, Giyorgis showooch eeyo qallo, Giyorgis showooch ejjo qallo. Eeyo amoochene guudo beete, Boonga congi geendeehe. Taatimaari guudooch geendeehe. Ebiche geendeebeet eeyo waa'i Giyorgis godooch maaziyo duucheeqqi. Bi ibboon deggiiqqi. Bi qeeshoon deggiiqqi. Giyorgis showo gaannecho, Giyorgis macco gaannecho. Ebi aaf no qaabbechina'o qiddaasimmona, bare qeesho, bare aagetooche keme waati qeesho, Kunde Tsabaa'oona bi qiddaasa, Giyorgis taarikechone, men waati qeeshoon kichi bajjiichi bi getena, gubbe shiijjeeqqi, Maammere Wolde Tsaadiqi, ando wonta gettetoomon Maammere Wolde Tsaadiqi, Maammere Taaddese Wuddi, Maammere Maammi, Maammere Wolde Gabreeli, ebi qaabbe qeesheena'o, Maammere Gabre Madiini, ebi qeesheena'o qiddaasi beetena gub shiijje bushiisho shiijjeeqqi, yesheeqqi, illamaache qeesho kemiyaano, Giyorgis bi shigoona, anno dimbere, hin Giyorgis dimbere, guude Ejjibaccine. Ejjibacci amooch giyahane, Boonga coongi Boonge Shambeto giyahane. No guude Giyorgis showe Ejjibaccine. Ejjibacci Boonga coongi giyahan, Boonga coonga guudaqqa hini waahan. No guudo ebine, no beemo ebine, no aageto ebine. Batti batti wonde Ejjibacci taariko ta gettemoomo no beemo ebine, Ejjibacci shigeto. Guuchena Yeebbi miimi arooch ejjo baccaqqa bi getena Ejjibacci no aaci shigeto. No asho wucci riccitiyo Ejjibacci. No miimo wucci beetiyo Ejjibacci. No riccetiyo no badireetiyo Ejjibacci. Hin asho bulla maache waa shiijjeto toonone. Hini gurpeech hini bulla hin Giyorgis godo shiijjeqqi. Bo godo shiijje, bo godo shaggit bushiisho baachiye. Andi hini Giyorgis bi hayloona, andi keejjinne qeesheena'one hin baare kexoon giddaasi beeto getone. Keejjinneena'one getone. Keejjinneena'one ta geto amoone geti gaata, Maammere Maammichi bushaa busho, Maammere Wolde Tsaadiqichi bushaa busho. Keejjinne qeeshoone hin baare kexoon giddaasi beeto. Hin baare kexone keejjinne qeesho shakkit baare kexone. Shiiqqi amooch daachite, Meri Mikiyaalooch daachite, Buuna Aabbooch daachite, Arseemi Maariyaami daachite, Kidaano Beetich Boonga daachite, Boonga Mikiyaalooch daachite, hin Giyorgis yaani busho aallo, shiiqqi wodde bushoon shiiqqi, mangistoich immite, mangisto woddoon woche beete yante, wodde bushoon woche beete. Ebin Yeerakkoona hin Giyorgis yogga binone, no guudo ebine, no guudo ebine, no diccet guudo ebine, no uchet aaco Ejjibaccine, no taariko ebine, getooch qaawa aqqaanye galleto. Qannaye dabbechina'ot Gidi yeno beeto ittoshi ellemmoomon, wo itto ciinni beetoommon wodde kaallonoche, congi geta, duubocha, barbare mocha waayowani, Boongina are kitaamto beetona, congi beeton gaafchi xiishi ariyache, Ejjibacci, Taatimaari beet moyeno, guddi guddi Boonge Shambetoon am'i ishooqa yaachete. Ibiyeno wotta Gide kechiti asheena'o, wonde gettemmoomon, Deechiraano Addeeddootino bona, Gucheeraano Gabri woye gub, paarlaamoch bogitoy gub, Fittawraari Gabr gette beetino batti batti Kafi aadichi Haile Sillaasichi paarlaamoch batti batti Itophiya daqqoona Itophiya ogimmana Itophiya i beshe inoche ikke kaallo gutte kaallo keejje kaallo beddaanoche yagiti Kafi oogi asheenone. Dik ebeen kinon gubbotte inoche qayo akke. Ebino amsale gabbe bichi beeti korchoch woy gabnona shaci ani korchoche shemme ino, ebino bare gene no ane dano akkehe. Dechirano Adeelliyo Kafe maajegin ochammi koyti Kafi googeno raggooche kashoona wotteti kino getino ebi korchoch malletehe. Eke, baro itto, ta itto shigoon archiire. Gidin, no gafoon, eboomone bi kiino, eboomone baare kechi kiino, eboomone getom. Baarechoon baarechona. Gidichoon Gidina. Ashkinechoon ashkiinoona. Shoyekiinoon shoyekiinoona. Bi gaannoon, bi amoon gaafchire. Biribot, ebiyochumallo. Ishi, Yeeri gallateeba. Diggoona waa'i noone bini alla, ciinne hone noogutan no ciinochoo Gargish gallateeba. Shiicha Gargish masaqqani. Wottan dee amoone getigaata gid beeta shoo micoone. Gaayaache, boqaache, sha'iyaache. Bishooch caani ashubo ottaraanoone. Yeerin qolle, Gargishin qolle bigaanne be. Wotta bi chaaf fitiraari geette beetino likkoone. Ta idimoona ariyoo qaawanoon taati maraane batto ati bi kotete. Taati maaree waa'i okkin daggo kote. Arooche waa'i hini kote. Hiniichu hakkiyoo bata ta idimoona ari. Andi geenete guttinne kixo shaddiyoono ari. Ebich amoone getiga aaf beetina'o. Ebo limaato aallo. Aaf ebo limaato geton hal ta idimoono ariya. Gaashoo goche. Gocheeto manjeenebbe. Illa koniyoona waa'i maahe, waato zikkiroocho giihe. And kashoona boonosh qoxaareeta bunoo macceeta taafoona beqqet. And bunoo becheeto ittosh beqqimmo gaatona illa Yeeri galleteeba. Imirikkimmone. Naamunoono bekkete, maccete, hadur woddoono gallete ta ta gelloona. Amooche geteta geendo wotta eeyoo tippe beete geendo. Zebena wo aallebaane geendo tippe beete. Akka ashoone kasari beeto. No asho shuunechone. Shuune beete akka asho kasari. Wotta kasari baane Gargish ba buushiyoon. Sileto gette beeto sileto amooche getaan baaroo wodde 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 waammona sileto shebiye. Illa no beemmo gondeteyaane limaato no gete. Amooche taatoo no reg beddone. Andi investeroo geta waa beeto no xuqqi bi xuqqimmona wottarooch andina laafene xeetino hayemmona. Hayaawote Yeeri wossaneemmone noya wote wossaneete. Andi conggina noona danone. Illa qanoono beqqemmitoshin. Ebi congge waati guudo illa hin yeshoone. Yesho amooche geti gaata ando limaate toomooch beeto. Aafe ogoogoo me shiiti bushiishoo Yeeri bi oogiiba. Ashoono oogii bee ando oogee beete. Wotta bi shiiti bushiishoo oogee beete. Oogii beete. Bat bat oogiito. Boon be oqa hunan Gabre Wuddi getteyoone fitiraari niheeno. Ebi boobootoone. Ebi caahooniche beeto. Ebi amooche getiga bo oogito oogiyona caappeeno. Bee bee Yeeri bo idimon ando kaate buxaaya. Ebi kexoono hakkitino Maamer Taamerino. Ando beetone. Ebooshi yesho waa bee koochi sarakkabite. Maamer Maami bushoochi bushoo sarakkabite. Eboochi ando gizo shuunee beetino Maamer Balay. Ebo gizo shuunee noon daammi bootono, neechi bootono majamaroo kichiitino Maamer Yoobin. Maamer Yoob kichiitoochin bogi, Yeeri boonoshi idimo yaggiba, shuunee beetete, shuunii beetete. Ille ta idimoona ta beqqeto ebine. Ishi baala baato siri ashi ashoono gazzayitone. Gaawo beeno gonditone. Yizoto geto nooch aallo. Dargoone yizoto ichiito. Dargoo amo ga biira mooshiche hane gaawetone. Gaawuchi ebooto mereella raashi geton tuni bi geta gochaa maa'a no baaroono, uyaa no baaroono, geeca no geeca baaree de'oona dargoonane nooch bootoon ichiita. Ebi amoone geti gaata Yeeri galleteeba andi ciinna ta ariyaanoono ta ciinochoo ikkoo galleto Yeerina ikkoo galleto wotta ittoshi ariihote wona eppe muggiyaanoone Kafi. Biggeeno ta beegaanta naandala katine gizo shaatira shoo garinane Kafi ammareeto. Ille ta kotimo gaa toogeto no akkiyo. Amooche getigaata Yeeri galleteeba. Ebicho taatoo no baaree kexoo no deggi wodde. Aafi qaabbechoone beeton andi Madaanalamoochimmi maskiidoochimmichi noochi degoo bajjitoone. Ikkinne baaroone. Ikkinne baaroo bi tuno amoone toggetiga biiyeto, geeyeto, cuccheto waahiniichene nazo kechi bi tari beet. Illa ittiyo itti qelloono ariihiit. Amoone getiga and maskiido. Illa bi baaroocho shibani taataachon ikke dinnaa daach. Ebo Muhammad ammaqiyaano Islaamo hini waate cuche waa ixxammaqe bodini bi tari beet. Baare showooche Amerikaachono waa beeton. Amo noochocho taatoo chariche dego raniyaache. Akka degoo baache. Iine baaroo aaf, ebi aaf kotet baaroo aafchi degoo muceehe na getooche. Illa taach beexoomon ciichit Yeer dawalliba. And xaroon gaawe showoo beete, gaawe guudoo beete, shaacoona ejjoone bacceet ejjoo beete, eeyoo beete wone, giidechi baaroo, kiinechi shigechi baaroo beete, ekki ashi shoodoonte ekketi ijjibona. Gida asho wokki deshinicha Islaamo beete. Okkinichena Gide Garish, Baahe Garish dambaa beetone. Inicha wotta katemoo katinoo beete. Okkinicha illa Addiyo katino wotta baala geeno. Itto gutte ragoochi shaayittosh beeto. Illa shoyesh goonje ekki beeto aroo beet gaabee shuriyoon. Gide shuriyoon halaake baare gibenoo imaach beeti. Shuriyoo woye shooriyoo woye degiyoo oogiyoo baaree kafechooch dojjo hakkim mooyo. Gidi no nooramee mooyo beehe. Wondi ta ittommon Gidi qeesho bare showoche waanaache, Gide Gargishi shii'ine bo showooche bo qeeshi beeto ta ittommon. Andi qeesho Yeerichi gommon beeggit qeesho hayyoona bi kabbaree beeto. Bi kabbaree beeto, no bushiisho boono tunooch, boono kibroon, boono oogoon, ajiwa no noorikko tiiheete, geene maacheene getaacheete, geene indee waa gaata noon deene ebich waa kotebe'i tiijii ti ikko tiiheete, masqaloon, Yeeri masqaloon tiineexe noo shuchiiheete, kaareeton shuniiheete, wokki hammiton giddiiheete, halla gondeton gondere aallebe getaache, ariire gaawe bee'i makkari'i gonde gaawo mulooche muloo gaaweton egeto taakootii emmo shaahiye ikkoo guttoo gonde gaatoona, aalli aallechi aallebe getaacheete. Giroo biin gondiito gaa, noonee afaafinoo bi gondiito gaa ciicaa gibee'i wochii ciicii dojji'i ashi tarooch geddiyeete. Ani no ooge geecooch geeno, no ooge geecooch bare shoocha amma duwaacho. Ibero iberoochena taan ta wondi ta ittommon taan hoo maqaabiro, taan de maqaabiro ta kittino ta itto gedaam taach katino. Iberoona tagga'a no arooch ikke awuddo nooniya megaata ingidi sabakooch waa beeto noon iddirooche Ebashena'on kichi bote itto shuwan gaddadii getena Maamire Mokonninna Maamire Taamire noota faxxaanyi tana qiti Maamire Balayin amaana ta itto taan de maqaabiro, taan hoo maqaabirooche no bichanyootu nii iddiroona nooni taxino geddi qeesheeno nooni baddaliyeete, ta wottiyaachiye ya'a ta geta. Maamire Taamire amayin itti silxaano yechi bota aabicha bi shunni wotte, bi shunni bi qaawi xaa'oocha ammoona itti aabicha wottebe ya'a ashoon itteena ba ayi asheena'o wan ta getaano taane iboono hokketa. And ebich wotton ando taggoona beet ebin taani shaawi beetina'o, Gide Gargishi shaawona beet qeesheena'ochi shaawo ame xaa'ooche no hamaa daniyaache. Ibero ibero Yeeri beqqi beeton Gidi qeesho ziqqayi ashoon inkabbari inan bi qeejji beeto. Girechone yoohaache, guuphechone tidhiyaache. Tatoona shiini iboonoshiya no oogeto imiroona, oogeto imiroona no xaa'oo bedda beddeton wotta andi marii andoomo qeejji beet no qeesheena'o Yeeri boonoch ando gamin mulloon, gamin shalligoon imbiya. Ebi nooni boono shiime'i geeniitommon wotta boono shiije bushiyoon geeniire boono gaminoona Gidin boono ceekkiyemmon Yeerin qollaabe. Ta ariyaa beeto ebi goyo gizooba goyote geende gizooba geendi bote baare kexooch shambetoon waammona no cooge mikiro immi tuushi beto bee gaata wobee ne tuushi gaa ne iddi beetommooch wossenaa beeto neene, ne beemmitommooch wossenaa beeto neene. Asho toonone wosseni beeto, neene neech wossenaa beeto. Ebi ne gondetooche wottebe. Afaafina ne shaaddaa beetooche digenebe. Booyo immi boonoshiyane no beeto. Ta ariyaa beeto, ebi ta idimoona ta beddemmo bushichino ta shiije showooche ta ariyaa beeto ebi. Beshet qeesho shiimoona. Andi marii beet qeesheena'ono shiimoona boono sheeshaa ooge geecoona, ooge kibrenoona no beeto. Ta ariyaa beeto. No qanna'e dabbachina'ot, Kafi guudooch beet wodde baareena'oche shabaate baareena'onomoona geene baareena'one wee yagit baareena'one. Ebi geto baare kexooch wodde yagit qaappo beete getone. Ebi qaappeena'one Kafi qoco turizimoona isporte yaabo kooberoona Kafi guudooch danee beeti ogooge baareena'oche wee kiinech baareena'oche shabaateena'one getaa Waashi Mikaa'eel, Ciiri Mikaa'eel, Kuuti Mikaa'eel, Baha Gargishi, Gidi Gargishi, Shaappi Gabri'eelna eboomminon bari'inooche bi kotiito. Ebich wondi Isliyaame gibenoona Tongoll baare kexoonii turizime gattoona ummi beete, woye quye beete, woye shiime beete, noochoochina noon ciinnito noon deggito aallemmi itti baatoommi woye qayinoommi mooti beete, eke taroon ittoshi hallaam shaahoon qaappo hini baare kexooch quye beete. Hin baare kexo Gidi baare kexo toonone, Gidechoocho baa toonone. Kafechoochone, Kafechoocho baa toonone, showee qaappo getan bi quyee beeto. Showee kiino getan bi quyee beeto. Ebich Gidi beeti kiino, Gidi beeti qaappo, eke amo mone, daamichi amo echiyaachote, eboommi qaappo beete, eboommi woo beete, biin quyaa bedde, shiimiyaa bedde, ittoshi decha, eboomo Tongelleechi beeto na gaata, itto eche techo aalle, eke aroone shiire tiijibon, mikniyaatum oogita oogetaa'ooch beddo beeto beet qoodooch ageetune. Galleto, achimalleyichooch galletaa beena. Leen Gidi qaappo tune baani, maski doobi qeelli kibirechoone, Giyorgis yoo kibirechinone. Wotta beet kiineena'o aaf besheedi qaabbeen angaareena'o qitimmina'o bee gaatoona nooch miyaateena'o wan shiqqeena'o toonone. Boonishina noono yeshoo beete. Miyaateena'o doono Aga Diramaani homo, doono Baakkone beshet beshet ogooge asheena'o beshiyooba. Hiniich guucheraano, deecheraano beehooba. No maaqqi miyaateena'o waani. Ebi boono miyaatee beehooba. Boonoyich bago ichehe, no qeeshoyich bago, miimo, gatto basheehe, boonoyich bago, boono maccoo waa, boono saraatenyo waa shuuneta, boonochoon maaqqi miyaatee ikechi hammiyeete, nooch xiibeena'o waani, nooch miyaateena'o shiqqeena'o toonoone. Ebichan din no gidee baaroyich qaapho amone geti ga ikkino tace getoomona. Gidee baaroyich qaapho, guudo, showo, Heji Baci aaco guudo, Bonga Congi guudo, ittoshiyo bulli arii beeti guudo. Bi bulla gidee gargiichi qaapheena'one. Wotta booch boobe mo tunemmona, bo xillaatee gaawo beeti, maxaafee ceeno beeti, kambee ceeno beeti, qeeshee ceeno, Giyorgis qaapheena'o eboshine geto. Qeesho ceenona bi galaggalo, bi kambo bi ceenona bi galaggalo, bi maxaafo ceenona bi galaggalo, Giyorgis qaapho ebine getone. Ebich, hini duukkemmoch qorabito, Maach duukkoyich Giyorgis qaaphee bootoo beete. Maach duukkoyich Giyorgis qaaphee bootoo beete. Andi wotta Yeeri boonoshich imba, no qaabbachina'o yechiibee beshiitoomon. Ittoshi echetoomon no qaabbachina'o yechiibee beshiitoomon. Keejjinooch beddiiti keejjine no qeesheena'o. Andeewo qaaphoon quyeeqqi. Ebi qaaphoon yechiqqi boonoshi geta Yeeri hakkoona Yeeri hayiloona Giyorgisiyo bi kabbareeqqi beetinone. Yeerich galle toobe daani aaf siroochee gaawee waati gaawoone. Siroochee yeshee waati yeshoone beeto. Siroochee shunee waati shunoone beeto. Busha bushoona waa bi qaddaasiyo. Giyorgis bi busha bushoona bi ibbaatiyo. Bi busha bushoona bi qiddaaso. Giyorgisichi gaawoone getone. Giyorgisichi qaapho geto ebine. Biye gub Dargo waatene la shaaceeqqi. Dargo qatoocheno gaawetone Yeeri biich imba. Dargo waata shaaceeqqi. Deshin waano dugulla wotte, dambo waano damba wotteeqqi. No qoodiyo ebina. Ebi hini beddaha Giyorgisichi maccoone beeto, damba siga beeti be shoo beete, ebina dugulla wottemmo Giyorgis ashoone, Giyorgis maccoone. Deshin Tongel beddaha Tongelna kaama wottemmo Giyorgis maccoone, Giyorgis ashoone. Faxxaanya hat wottemmo Giyorgis maccoone, Giyorgis ashoone, Giyorgis gabinoone. Ebina shiiqqi bi maccoon kiciiqqi beetone, Giyorgis qaapheena'o geto eboshine. Bi kambee ceeno beemo, bi maxaafee ceeno beemo, bi qeeshee ceeno beemo, Giyorgis qaapho geto ebine, bi showo gabinona beemo, Giyorgis qaapho geto ebine, bi guudo shaddiyaano andi beddaha bi beeto. Bi guudooch beeto koni ga ariyaachone, bi guudo woddee mooyon aachiqqi beetone. Ebi Giyorgisi qaapho geto, bi xabelo ebiichee kechii beeti, guudoochee xuuphii bee xabelo beete, ebi guudoochee xuuphii bee xabelo. Hini Baaro hiniich kindiyooba 33 amete mireto, Baaro hiniich kindito 33 amete miretoone. Baaro hiniich kindiyooba gappee xabelo hanaach beddaha. Xamjaaje waa beetooch, Miizaane waa beetooch, Addis Ababa waa beetooch, atto tuneqqi. Bi silee toonane kexo hakkee beeto. Bi xabelee silee toonane kexo hakkee beeto. Bi goro no gori boonani. Bi goro no shuune boonani. Giyorgis taarikonane bi kexo hakkee beeto. Ebinane no qaapho, Giyorgis qaapho geto ebine. Itto daakki meettoro. Gari to mojilla gidimmona andi guddi guddi gidimmona. Andi asho gidimmona la. Baaree kichi goda tuni daambona, shooye shigo tuni daambona. Egi aro beeto gidimmona and ashi gallo beeto, gibere bee ashi gallo beeto. Gargishin. Gidimmona, hada siri shooye shigoone. Gidimmona, baaree gode taon. Egi aro na ishire. Aro kote xaa'o laggidi geto, la boonna tookki shige shigoone. Shiijeto aaf siro shige, uttaroono daakki bi shigeeti shigone. Andi qaapho gatte beeto amone geti gaata, Baaro tii waati taat maare beetone. Aaf dambeeni dugulla waato. Ebi oba waati asho miyaate'i, dege'i, gireeto beega deggi'i. Iriteeto beega shaakki'i. Ooge'i, oogi'i beeti boone. Wondi muslimo geteto muslimo iberoone. Boonoshi gaaro gedi gaata no chikitin nooch makitin no bashi. Gaaro gaare hon. Miyaate hon. Echiyaanno beeto degechone. Boonoshiyo gondiyaane no. Wotta noochi shoodo. Busho no shoochee girechone geta yokkiyaache. Deggiihe. Gaariihe. Daggasiihe, tajjiihe, geeciihe, boota lobbooto iichi, shoodoonane kashoone beeto. Andin gargi shamoochiye geti gaata, gitito gita, wotta gititoochi busho, nihoochi timirito reqqine biti beeto. Biya abchi tiihe geti gaata, girechon shiime, niheeno dojji dojjoonane, bushoon dishiime be, Yeerin tookki ando busha bushoon, le noy dimmoono beqqe, we no gitimmoono no busho beqqemmone. Wotta ba amone geti gaata Yeeri galle tefa. Girechone geta shoo cuuchiyaano. Gargishino ge geta gargishina guye haane. Gidee gargishina qolle hon gajjan boggane agadi boone bogidi agade. Nooch pooliso allone boonnane no qiyaabeet. Illa amooche geti gaata andi Yeeri galle teba. Ebin waa ittoshi beo. Xabelo aaf okki bi beeto wone ta xiishaachan. Gargishi hiniich waatinane wone hach wotte bito. Aaf batte batte ebi guudo okki bi beeto. Andi gargish waamon hach kechi. Hach kechi ibiya illa goddone no worgana bita. Andi okki beetoochona hammano geti shattaane no beeto. Meni illa gaawe guudo beeti cooto beetoommone giirikki shakkiyaache. Andini chowutta qeeshoo corooto qayigaata. Shiichi qeeshoo gimmo qayigaata no giyaacho. Illa taate bootoone. Bo guudo, bo qaapho geeto biine. Andi biye oggi beneta beete, hiniich beeto gaacho, bo keyyo ba. Yechi harisho yaaba. Bi kechi beegaata illa boochi maare goone. No choono maare goone. Boono jinne mono no biyo ikki. Bo kiyano jiniga. No iritoo kette. Magi. Maajo biye gargishe, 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 akim no ma shiicha booni noo qaddame beet. Tumo atte geyyo. Men xabeloche biye beete illa qaache bebiqi ya xabeloche woy busho woy arooti wa ebirame gaata bekke biriiri. Kette ebirane no beeto. No qanna edabbechinoot wondi no immona gidi gafoochino waammona gidi immona baare kexo, baare kexo immona wotta gidi gutto. Bacce beenoche tiite, gidi shoone, gidi immona wotta gibenoone, gibenoon wotta gargish baare kexone shitone, guddi guddi kafi qaapone, toppe kiinone. Ibeno wotta, hin gidi gawe baare kexochino dane mona, wondi halle gaannona ishe itiit moyna obetete, diqqi halle gaannona, wondi shejji bacci, ish taat maari, ishi congi, ish woddi togeti guudo, illa baare xaawochina, guudo deejinane bi shata kote beeto, iniichina baaro be xaawoch bi deeje he a gibeniyaach, ebino quyaach. Tune baani, and awone ta jinne muna ish eyo, ish ejo mi beet guudo, quye beete, ebi quye yawoon, ebi gommon baddi beeto amo doy ba gidi beeti baare deejo aalle, geppee taato aalle, hin guudo quyetaa yagoon, ishi kateme gocoon beechi bi bitunon, baro amo to, ya, ebiro quye beete, itto quye yawo, itto quye gommo amo mone mona ke, ebina, echete togetemo itto daakkena, hanaachi lo qannon tacho. Ganno ba bogo doocha deewa shaacho. Baaro gochohon, guppehe waa bogo doocha shaachehe ammaanoocho maaho. Hin tomme bi qayaalla miimi shiije qaaton qefo buno waa inicha uche. Mooko waa inicha maje. Nooch geppee taateno geto Giyorgis yani. No guudo quyoon damboona quye baani quye beete. Quye baani koniyoona geppee taatona iqqi guudooch giiqqi qoollooch bashi beeto qoolloo deeji beeto aalla. No qoollee no getino no geppee taateno Giyorgis baache. Bo godoochen deewa no maa beeto. Bo godoochen deewa no deejja maa beeto. No deejje xaawo hiniich. No shuune xaawo hiniich. Bulle no kittinne xaawo, no duukke xaawo hiniich baachani. Bari deejje xaawo bare booto nooch aallo. Ebine gidi. Itto icheto oogicha galleta abena. Ebi aallone, ebine. Ebi no guudiyo zalaalem quyyaqa beetine. Mixo qecceta dihaane. Qombo kuxa aalliyane, zalaalem quyyaqa Giyorgis tookka beet guudine getone. Abichona bekka beet guudine. Taarikech guudine. Bich koniyoona aasheeqqi wodim guudine. Wotta gondemoona, gaayoona, bogoona, shibitittinona giimmo aalloone no shoo salaamoone. Bich ittoshi echetoch oogicha galletoye. Andi aha beshitino shuune be besheteete. Wotta andi shuune beetoni ittoshichi archiya ata ikki gaata gonde hina ani. Biche siri, macerano bulli busha bushoone. Andi shuune beeto. Aaf giraaweche nuuna. Maceran bulli biino ishine deqqi waato baaro. Bute. Bute waa taatmaara kote, taatmaare wayin dagge kote. Macar shoyni bi koteto. Maceran bulli nane. Andi maceran bulli busheeno maamir maamine. Maamir maam bushoochi busho okke bone. Okke bo. Ebo andi hin gizo yechi beetino boone illa nono noochoni. Gettacha archiyano taa miqa akka archiyaachine gette mitto shine ane andi gizooch illa yeri boochin ba limaato goche beeto boonnane. Ish geendo geende beeto boonnane. Amo shuune beeton illa gibbo zadda beeto boonnane. Ebini itto it archiyano illa no gete hammetena ani. Galleto. Itti raakkemoche. Maadda Gargis dabaleeroo yibbaateto, Musilimo ba wodooro yibbaateto, bo ammanito ba taa ammanito, egetaachone, yeer halle ashoon wodii beeti baaree kedho xaa'oo geto gidine. Islaamoneene, ne kittinno tiyetine tiyaachine getaache, yeer halle ashoone, yeer halle ashoone i wodii beet baaro geto gidi, bosho woche xuuphiti, xabalo wodiihe. Ebiich an aashe mooyo aalla. Ta shiijjo hini, ta kittinoti yedo hiniichana, zebenoona, illa macco ukkire be ne qayi gane cuchemmo taane, qayi gaatane sheeriyemmo taane bimmona, geppee taato taatuni Irgaalem ta shiijjeto. Ne tuno qayi gaata, ne hallo qayi gaata, no raggoche ne bara shalligito ne, ne boone shiya. Ikke hiyana tone hame gaata, hiniich badhiyaat bara gesh gumi gococh. Hamma a gatto ke mehe gaasho goche he baalet gaaro ba hizbo gidde he basha a ma do an ebe mode je guudo geppato iibeet mooyo beete. Shigo sayamin wonde eche tote, oogo itti caalle ittito, toqqo maane ittito. Ta achoona ariito taane. Ta ariya be ille anda achama. Amooch ta ammana beeto, halle ta shunna beeto, iberoona, iberoona Gargis taanna, ikke tocho mooyon taach shaggiton ashitto. Ikke giidech asho. Aafi ta beeto gimbe addi wore duwana, Diiri taa kassi. Gargis Taariko. Diiri taa kassi giidech asho. Taa kassi i biya hamachiya agajjo. Polisona addaniya yecha hamma cucha kecha. Guttinne qaxarooni yecha a taan cuchiyooch zagajjayi i giidech ashuwate biya. Gide Gargishe. Taach aqimo aalliye. Tsuufo ariyaachiye. In tsuufo ari beeto. Daanyona archeto taa cuchi beetone. Gide Gargishe. Itto gumaa hambite, ta shuwa hammaa bete ya'a. Leboche tabe, ya'a mookka a. Diiri hammo. Diiri hamma a ikkinno aro otobisona lonchino gette betona ikkinnona baqa co babe ikkinnona hamma a Diiri kindiyo. Diiri kinda a Gargis Taarikoniye. Diiri kinda ta immona poliso ame guddo gabide wa saato bedan beta gifo qechi i giibeete. Dabba agiyo amo qaawinne. Tabe mo kasiya a. Ito taana. Qaawiya anta waato. Ne baala gaaro waate waataache. Hambe ne kedhoochi baqa bi woyaa haanayi. Desta wottiya na Jimma qeyito Bonga giibeeto xaab men kelteyi neete. Taka taan kassito Bongi hammi aroos neete. Jimme waaton kisho tiijjiyo. Taan qechi geddi. Taan kassi cucheemmosh hammito xaabo gii. Taan deqqi Boonga gii. Taan deqqi Boonga gii. Ille gide Gargish. Ebin ta maacoosh geddaabe taana. Hizbo taayechit qoodooch hizbo mallaxiyo te a ta shuune shuunuwana. Ta shuuneton qajja a. Besheeno kone gide Gargishine a ta geeshowana. Wotteto taane aala boochi guddoon akka yibbaatiyaano qajjito ne qabaloch dinget yibbaateeto ga. Ittooch oogo alleya itti echet qoodooch. Tawat kaatto ebine. Ish gallato. No qannaye dabbechina'ot hanaach Gidi gafoch no geddit yagoona doono Kero Wolde Mikaeli, doono Gebre Yohannis Gabri, doono Aklilu Maamina tookkaano yagiti yago ebine bishaayi beeto. Ebiche Kafi kiino qoco ebeno wotta gibeno amommo gaata. Halle gaanno quyo amommo gaata. Ebe wotta hin kitaamtoche arche tashino boono showooch boono kitaamton geejji tashino amommina gaata. Ewoshi wotta amommi shuriyon amommi gaawe gallame mooyin on duppichi boono beta boono busha busho qeyi beto gaata. Hin qanna oche ligeno akke no iibbeno'ot. No ceegono giyona ebiya boochi tokkotoch oogcha Kafi televizhinoona Kafi macceesh goona oogcha gallatoye dumba.